Nigdy za tela ô biyrze, ô piwie. No tōż jademy podle raje. Jakech w tyn czas wrażowoł moja gość we ucho piyrszego zajdla piwa, kajsich we Monachium. Ôstatniōm zachōm, jakij mōgech sie spodziewać, bōł ryk poruch tysiyncy gordzieli, ftore zachrapociałōm sztimōm śpiywało „Hang On Sloopy”. Procno było niy poznać tyj śpiywki, bali śpiywanej ze miymieckim akcyntym. A zaś kajsich zeza winkla szło usłyszeć nasze „Góralu, czy ci nie żol?” Abo „A na, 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 jo cie zuwizōł do Stana”. Siedziołech ze kamratōma we srogachnym stodiośnym celcie na tym Oktoberfeście, na tym monachińskim festiwalu, ôrganizyrowanym na atyncjo umiłowanego trōnku tego miasta. Genau jak wszyjske naôbkoło mie, bōłech fertich bawić sie na mach na cołki karpyntel na tyj nojsrogszyj birowyj imprezie na świecie. Ale skōndsi „Hang On Sloopy”? Po jakimu „Danke schön”, a czamu niy „Rosamunde”? Niy miarkuja, to jeszcze niy ma wszyjsko. Po „Sloopy” napoczli śpiywać te istne „New York, New York”, a niy skorzij „We Will Rock You” we wersyji ze przitōmpanim i klackanim. Po kożdyj kolejnyj inglickiej śpiywce czułech sie choby dōma. Ja, bo teroski u nos we Polsce i na naszym gryfnym Ślōnsku tyż badzij je posłuchać amerykańskich abo inglickich śpiywek niźli naszych. Na przecam słepanie srogich ilości bieru blank mi ale w tym niy szterowało. Przikludziołech sie sam, coby wzniyś tost za miymieckie biersztuby, a te jejich szace narodowe, te nojludniejsze państwo zachodnij Europy ôkwituje we cuda natury. Ôśnieżōne Alpy Bawarskie, smogane wiatrym wyspy na Morzu Północnym, fest efektowny Schwarzwald, Dolina Rynu i jej zōmki. Ale kejbyście tak bez cufal niy kuchnyli do ôgrōmnōcnych biersztubōw we tym kraju, niy miarkujecie, coście na isto i do ôstatka stracili. Tam rajn trza wlyź i tela. Jo mioł cyl blank klar. Narychtować cesta, po ftorej inksi, możno moje kamraty, bydōm wandrować po biersztubach Miymiec. Genau jak inksze turysty, niy miołech za tela czasu ani pijyndzy, ino tydziyń, coby ujrzeć i skusić tego, co ci nojgalantniejsze, nojszpetniejsze we tyj dziedzinie, we kerej bier i chlyb uznowane sōm za nojstarzyjsze jodło na świecie. Posznupoł żech we internecu, ôpytołech kamratōw, sporządziołech lista miast ô nojdugszych tradycyjach piwnych: Köln, München, Bamberg nad rzykōm Regnitz i Bremen. Niymcy to kraj, kery tynie i toplo sie we piwie nojroztomajtszych zortōw. Srogie plakaty dlō wandrusōw głoszōm: „Willst du Bier? Wir haben 5000 Sorten!” Eksport to kole 100 milionōw hektolitrōw kożdy rok, chociej Niymce poradzōm wysłepać sporze, strzednio 140 litrōw na chopa. We niyftorych regiōnach to i tuplowanie. Cudze ludzie mianujōm Bamberg miastym chopōw zaciōnżōnych, bo idzie ujrzeć moc basokōw. Godoł mi jedyn miymiecki kamrat, ftory dociep, iże we tym mieście strzednio słepie sie 300 litrōw bieru na chopa. Przikludziołech sie do Miymiec na łōnczo z jejich festōw. Wszandy szło uwidzieć: „Willkommen zum Oktoberfest”. To u nich na isto nojsroższy, nojgłośniejszy spośrōd miymieckich festōw piwnych. Ze Frankfurtu wykludzili my sie ze mojim kamratym Leszkiym, Polok, ftory stawioł werk we Eisenhüttenstadt i tam ôd 1961 roka ôstoł do teroska, cugym do Kolōnije, jednego ze nojstarzyjszych miast we Niymcach, takigo wywołanego ôstrzodka kultury i kōmsztu. Tam ci my napoczli piwym Kölsch, wywołanym kolōńskim piwym ze Brauerei zur Malzmühle na Heumarkt 6. Kajś szynkyrze we takich dugich mantelszyrcach przetwierali sie tam a nazod i szynkowali kölsza bezuchantōm przi tynkich drzewnianych tiszach. Kej no wysłepali jedna glaska, zarozki pokazowała sie inkszo, blank połno. Światłożōłty kölsz je warzōny ze srogij ilości chmielu i serwirowany we izbetnyj tymperaturze we takich ajnfachowych, wōnskich sztampelkach, do kerych wlezie ino 175 gramōw bieru. Ku tymu, jak to zawdy we Niymcach, byzuhanty ćkajōm fetowne jodło, warzōno masnota ze panczkrautym, a i zbajny, abo take inksze Himmel un Erde, znaczy sie parszczōny pudding ze krwi świńskij, do kupy ze kartoflōma i pōnkōma. Tego ech se szkorzij nigdy niy jŏd. No, chciołech pomaszkycić inksze zorty piwa, tōż tyż starcili my ze tym kamratym we rajza po roztōmajtych szynkach i kaczmach Kōlnu, coby już na ôstatek wylandować na Früh am Dom, nojbardzij wywołanyj putyki we Kolōnii. Mo ci ôna bez 100 lŏt i tela tyż czasu prziciōngŏ tamesznych ludzi i wandrusōw. Bier je letki i leko sie go słepie, ino tyż godali my se pyrsk za kölsza i za frija. Na drugi dziyń ô szaroku, kej my deptali na banhof, uburdołech se, co mie razinku blank gowa niy boli. Zarozki żech tyż usnōł we cugu, kej ino ôn sztartnōł na sztyro a pōł godzinno rajza do tego München, do stolicy Bajerōw. Czym bliżyj cylu, tym bardzij głośno było we wagōnie. Smarkate amatory piwa, we Niymcach 16-lotki mogōm jawnie pić alkohol, słepali bernsteinowy trōnek i larmowali choby nojynte. Medikowałech sie tak na głos, eźli strzimia ta cołko holaryjo i sroge larmo Oktoberfestu. Anich sie spodzioł, jak ôzwała sie dziołcha, baba, kole. Dochtōrka ze Ludwigshafen miyniła, iże mōnyj spodobo mi sie launa i sztymōng tego festspielu. Niymce to na piyrszy ôkamrzik niy sōm za tela przocielske, prōbowała mi to wytuplikować, ale już po jednym abo drugim zajtlu bieru stŏwajōm sie fest drugim rade. To żech już downo tymu wymiarkowoł, bo jŏ mōm mocka kamratōw wszandy we Niymcach i to po ôbiu zajtach downiejszyj granicy miyndzy DDR-ym a richtig fajnymi Niymcami. Monachium to jedne ze nojsrogszych miast we Niymcach. Na przełōmie lata i jesiyni je przefolowane, jak to mōndroki godajōm, pynko w szwach, jak to nasze godali. Kukli my, zajrzyli ze kamratym do Muzeum Piwa i Oktoberfestu, to je Bier und Oktoberfest Museum, kaj idzie zapoznać sie z 5000 lŏt historyje tego nopitku i ku tymu jeszcze pomaszkycić roztōmajtych zortōw. Je ci ône we jednyj ze nojstarszyjszych kamienic Monachium, wandluje sie ôd 14. wieka, a byzuchanty, turysty mogōm sie dowiedzieć moc ciekawostek ô historyje sztofu i Oktoberfeście. Na dwōch sztokach muzeum je godka ô nojsrogszym festspielu na świecie, kery zbajstlowali piyrszy rŏz we 1810 roku na wieseli jejich krōla Ludwika I ze ksiynżnōm Teresōm von Sachsen-Hildburghausen. Tyn ci zaś ze ludowego świynta przełōnaczōł sie we tyn nojsrogszy festin świata. Dowiedzieli my sie ze kamratym, co niymieckie piwo razinku we Monachium sztyjc je zwarzōne tak, jak to tuplikujōm zakōny ze 1516 roka, ze malcu, wody, chmielu, drożdżi i blank niczego wiyncyj. Żŏdnych ci tych modernych terŏźnych kōnserwantōw, żŏdnych ci tam sztucznych farbōw abo wōnioczkōw. Idzie tyż ci jeszcze, jak ftoś poradzi, to strzimo, no, kuknōńć na Pfaffen na Heumarkt abo do Reisdorf Brauhaus przi Kleiner Griechenmarkt 40. Ôba ze kamratym Leszkym zaplanierowalichmy nastympno Haltestelle we Hofbräuhaus, nojbardzij prominentnym broworze i biersztubie we München. Ta sztela, jak i cołke miasto, było festelnie nafolowane. Hofbräuhaus, założōne we 16. wieku jako browor ksiōnżynci, moge ugościć, uroczyć bez 2500 fajrujōncych, a dlŏ kolejnych sōm ku tymu place we ôgrōdku piwnym. Turysty słepiōm, suchajōm damfkapeli i prziglōndajōm sie tymu ci bajerskimu tańcowaniu ze klackaniym sie po szłapach. We tyn dziyń tulmy byli tak głośne, iże chnet bych bōł ôguch i na ôstatek, tak by tak, dołech se pokōj, bo niy udało mi sie ôbsztalować piwa. Miołech ino nadzieja, co na tym ichnym wywołanym Oktoberfeście bydzie sie nōm lepszyj darzić. Niy ślecioła godzina, kej erbli my frajne bilety i zajmali my swoje place we celcie Schottenhamel, szkocki barōn, jakby to przetuplikować. Jednyj ze 14 tymczasowych biersztubōw, ftore przijimajōm i roczōm wszyskich uczestnikōw tego festspielu. Kej my ino zicli, pojawiyli sie ôbry, ôbleczōne we swoje kostymy, a litrokowe, gryfne, szklanne kufy wartko wypołniali sie piwym Spatenbräu, specjalnie narychtowanōm ôdmianōm na tyn Oktoberfest ô farbie kupfru i malcowym charakterze. Mocka byzuchantōw miała ôbleczōne tradycyjne bajerske ôbleczynie. Chopy paradziyli sie we tych jejich lederhosen, zielōnych i skōrzanych galotach na fajnych hosentrygach, a babeczki we keckach trigerokach. I niy śleciało przi litrokowych zajdlach ani kielanoście minutek, kej ôskuloł sie tyn Freibierfest i napoczli my śpiewać po cichuśku, po lekuśku, do kupy ze ludziami przi inkszych tiszach. Kolebali my sie we rytmus muzyki ze zajdlami bieru ze szopōm w gracach. Szło by sam jeszcze zajrzić do inkszych celtōw, choby do Hippodromu, Armbrustschützen, Hofbräuhaus, Winzerer Fähndl, Käfer Festzelt, Sportschützenzelt, Weinwirt, Löwenbräu, Augustiner abo Ochsenbraterei. Tela, co jo niy znōm takigo strzimałego chopa. Na drugi dziyń po połedniu siedzieli my już we cugu, ftory gzuł na pōłnoc do roztōmiłego, piyknistego Bambergu. Piyrsze spōminki ô Bambergu pokozali sie już we 902 roku, a teroźniyjsze miasto stawiyli na siedmiu grōniczkach podanie jak starożytni Rzym i je ci ône wpisane na tyn listek Światowego Dziedzictwa Kultury UNESCO. Z wiyrchu wszyskich grōniczkōw ôzciōngo sie Ansicht na gryfniście zachowane stare miasto, poprzerzynane ôdnogōma rzyki Regnitz. Niyftorzy miyniōm, co tamtejszy Domplatz je hnet ci nojgryfniyjszy we cołkij Ôjropie. Je ci sam nojsrogszo grōmada browarōw na świecie, a miasto same sie mianuje dōmowinōm, Vaterlandem bieru, takim ci światowym placym, ftory je takōm symfōnijōm tonacyji B: Barock, Brot, Brücken, Bier, znaczy sie barok, chlyb, mosty i piwo. We 70-tysiyncznym mieście je mocka szykownistych biersztub, ale takōm naiste nojbardzij wywołanōm, wyrożniajōncōm sie je jedna jedzino Schlenkerla, widziano ze swojij ćmawyj bamberskij szpecyji. Biersztuba Schlenkerla legła we samym sercu Bambergu i je do tego miasta tym, czym dlō Monachium Hofbräuhaus. Stowiyli jōm we 1670 roku, mianowało sie niyskorzij Modry Lew. Godo sie, co jedyn ze właścicieli tego szynku we 19. wieku tak niypozornie ściepowoł faski z bierym ze rolwagi, iże jedna śleciała ci mu dyrekt na szłapy. Ôd tego tyż bōł ci ôn szpotlawy i mianowali ci go bez tōż Schlenkerla, co we gwarze frankojskij znaczy mały włōczy noga. A po ichnymu szlynker ôznŏczŏ tyż szmatlanie szłapami tela, co po gorzole. I ta szpicnama, te szpicate miano przywziyło do tyj frankojskij biersztuby już na zawdy i funguje do teroska. Hnet czŏrne gōrskie piwo, gōrskie, znaczy sie gorzkie piwo, szmekuje jak wyndzōno szynka. Matthias Trum, ftorego familijŏ wiedzie tyn browar już ôd sześciu pokolyniyw, tak poradził ô tym rządzić. Przeżylichmy wojna trzidziestoletniŏ, srogo światowŏ kriza, dwie ôszkliwe wojny światowe, a tyn nasz braueraj sztejc funguje. I skuli tego, kej mie sie niyftory pytoł, co sie zwekslowało bez tyn czas, ôdrzykōm, iże blank nic. Ô szarŏku gŏdōmy Bambergowi: Auf Wiedersehen, wlazujymy do cuga, ftory mŏ nos zakludzić do Brymy, portowego miasta, kaj wszyskich prziciōngŏ ichni Altstadt, stare miasto, katedra i Rathaus, znaczy sie magistrat. Ale nojważniyjszōm atrakcyjōm je jednakowōż Beck. Beck Brauerei z Bremen, nojsrogszy browar we Niymcach, richticzny niymiecki lager, nojbardzij wywołanŏ zorta bieru spodniego gerowaniŏ. Warzōny je nad rzykōm Weserōm we pośrodku tego hanzeatyckigo miasta. Pohauzowalichmy po tym browarze, a tam dŏwali nōm na skosztōnek richticznego, łagodnego, ale richtig Becka. Beck's i Haake-Beck warzōne sōm ôd 1879 roka. Ku tymu tyż szło jeszcze pomaszkiycić pora mnij znōmiynitych nopitkōw wyrobianych dlō Niymcōw, barzij dlō niymieckich babōw. Piwo ze limonadōm, ze zielōnym tyjym, cytrōnowym Sprite'ym abo apluzynowōm Fantōm. I sam sie werci terozki spōmnieć, iże piwo, ô czym jo już kejsi gŏwyndzioł, je znajto nojstarszejszym nopitkiym wytworzonym bez czowieka. Bezmach poczōntek mōg być i taki. Jakosich baba przepōmniała przi klachach, i to już 5000 lot tymu nazŏd, zebrać ze sia do chałpy friszny chlyb, ślecioł dyszcz i napoczło sie jego gerowanie. Chop przyszoł z zegōnu, skusioł sie, pornōł deczko i tak ci już chopōm do dzisiej ôstało. Możno niy było to tak ganz einfach, a i na isto prowda, ale nad wszysko, tak by tak, szlukna sie na ônyj zdrowie. Ino niy piwym pochechlanym za apluzynowōm Fantōm, lebo wychwyrlanym ze zoftym. No, mogã być do kupy za jakōmś szykownistōm ćwiyntlōm naszyj gorzŏłecki, ale niy ichniego Doppelkornu, bo ździebko za letki. Ojgyn z Pniokōw.